Kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kuh kơ đĭ đăng kơ bơngai lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng lu bơngai ưh tam lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, đunh bơih bơ̆n ưh kơ đei pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lăm jơ 'nâu bơ̆n đei 'măn bĕ jơ tơsĕt bơ̆n pơhrăm hơdai, bơ̆n hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă lei lăm jơ 'nâu apinh klah song lu bơ̆n kư̆m pơhrăm hơdai lu bơ̆n nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei kiơ̆ kơ hơnăn mă bơ̆n, 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n gơh băt kơ hơnăn Sư. Wă khan tôm hơnăn Sư mă tơbăt ăn kon bơngai bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơdrong jang Sư, păng Sư ăn kơ hơnăn noh kiơ̆ kơ tơdrong mă phù hợp với bản tánh của Ngài. Pă mơ̆n kư̆m lơ hơnăn mơ̆n lăm hơnăn mă sư đei chih lăm nơ̆r Sư wă kơ kon bơngai bơ̆n băt, noh ưh kơ trŏ kơ hơnăn wă kơ bơ̆n băt iă đĕch ôh, mă lei hơnăn 'nâu bơ̆n băt kơ Sư Kră Yang păng Sư tơbăt ăn bơ̆n tơdrong Sư, wă khan tơdrong Sư thoi yơ noh, Sư hơnăn kiơ̆ thoi noh mơ̆n. Pă mơ̆n thoi bơ̆n băt thoi hơnăn tih gia thoi Kră Yang Yêhôwa, wă khan 'nâu bơ̆n krao hơnăn Kră Yang Yêhôwa, bơ̆n kuh Sư. Nhen thoi lăm sơ̆p hla ar Blŭng A chăl 21 trong 33 noh. Kư̆m thoi âu mơ̆n, sư khan 'nĕ kơ iŏk hơnăn Kră Yang Yêhôwa, noh pơm ngôi đĕch. Wă khan ưh kơ gơh iŏk hơnăn Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă pơma kư̆ kă lăm sơ̆p hla ar Lĕch Êgiptơ chăl 20 trong 7. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă khan hơnăn noh gĭt kăl dêh. Inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n kư̆m 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n kư̆m đei hơnăn đơ̆ng mĕ 'bă bơ̆n đei dan bơ̆n hơnăn bu noh bơ̆n kiơ̆ thoi noh mơ̆n. Mă 'Bok Kei-Dei noh Sư tự đặt hơnăn kơdih Sư, noh bơ̆n hŏk pơhrăm hơdai. Lăm jơ phŭt 'nâu kư̆m tôm hơnăn 'Bok Kei-Dei tơ'bôh ăn kon bơngai. Noh bơ̆n năm mă minh, hơnăn nơ̆r Grek krao sư khan Elohim. Elohim noh sư, noh Kră Yang 'Bok Kei-Dei kơplah Sư tơbăt kon bơngai bơ̆n hơnăn Elohim noh. Kư̆m đei lơ hơnih mơ̆n, lăm noh kiơ̆ kơ lăm pah so. Sư kư̆m đei lơ dêh. Noh gơ̆p đei thống kê kiơ̆ kơ lăm pah so noh, 2570 wăt lăm pah so. Thoi noh wă khan hơnăn 'nâu bơih, wă khan hơnăn Kră Yang mă đei tơpă. Kră Yang, Yang mă đei tơpă. 'Nâu bơih wă khan hơnăn blŭng a lăm nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơnăn 'nâu sư phara kơ đĭ đăng hơnăn nai. 'Nâu sư tơ'bôh ăn Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei tơpă. Ưh kơ trŏ kơ yang hơlĕnh ôh, yang đei tơpă. Chư Elohim 'nâu, wă khan, chư 'nâu khan, wă bơ̆n hăn băt kơ hơnăn 'nâu noh hơnăn pơm ăn kơ kon bơngai bơ̆n hlôh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng hơnăn 'nâu wă kon bơngai bơ̆n hli yom kơ hơnăn Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n kăl kơ kuh Sư, noh bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơnăn Elohim noh mơ̆n hơnăn mă Sư tih gia kơ hơnăn mă pran jăng. Wă khan ưh kơ đei yang nai thoi Sư, Sư bơih Kră Yang mă tih hloh đĭ đăng. Bơ̆n 'bôh wă khan Kră Yang Sư pơgơ̆r, Kră Yang bơih mă yang tih hloh đĭ đăng, ưh kơ đei yang nai dơ̆ng. Noh hơnăn Elohim noh wă khan hơnăn mă bơ̆n băt kơ hơnăn 'nâu hơnăn mă pêng hơnăn yang, kiơ̆ kơ lăm gơ̆p đei hơlen noh thoi ei. Wă khan Yang 'Bă, Yang Kon, hăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng noh, lăm hơnăn Sư Elohim noh. Wă khan Sư tơbăt kơ bơ̆n pêng hơnăn yang lăm hơnăn mă Elohim noh. Hơnăn 'nâu bơih hơnăn mă hli krưp dêh, hơnăn hli krưp dêh. Wă khan hơnăn 'nâu tih pran hli krưp, hli krưp dêh. Wă khan tơbăt kơ bơ̆n tơdrong jang Sư kiơ̆ kơ hơnăn 'nâu noh. Sư bơih mă tơ'ngla pơgơ̆r tôm tơdrong. Sư noh Kră Yang kơ plĕnh teh. Lăm sơ̆p ar Êsai chăl 54 trong 5 noh. Wă khan Kră Yang kơ đĭ đăng kon bơngai. Lăm Jêrêmi chăl 32 trong 7 noh. Noh Kră Yang kơ jơ̆p kơpal plĕnh teh. Lăm Nêhêmi chăl 2 trong 4. Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă yang kơ hloh kơ đĭ đăng yang. Jŏng hloh kơ đĭ đăng jŏng, pơtao hloh kơ đĭ đăng pơtao. Lăm Bơtho Khôi Juăt chăl 10 trong 17 noh. Hơnăn 'nâu mơ̆n hơnăn Elohim 'nâu, wă khan hơnăn mă Sư pơjing plĕnh teh sơ̆. Sư noh bơih hơnăn wă khan Elohim tơ'ngla pơjing plĕnh teh noh. Sư kư̆m tơ'ngla pơjing tôm tơdrong. Lăm sơ̆p hla ar Blŭng A chăl 1 trong 1 noh. Lăm sơ̆p ar Êsai chăl 45 trong 18. Păng Yôna chăl 1 trong 9. Hơnăn Êlôhim noh mơ̆n hơnăn 'nâu sư pơtih gia tơdrong wă sư sek tơlang kon bơngai ning mônh. Lăm Hri sô 50 trong 6 hăm Hri sô 58 trong 11. Hơnăn âu mơ̆n, hơnăn Êlôhim noh sư wă khan nơ̆r Yuăn pơma liên quan với những công việc quyền năng Ngài làm cho Israel. Hơnăn âu bơih hơnăn sư tơbăt lu bơngai Israel sơ̆. Hơnăn âu bơih hơnăn sư wă khan hơnăn mă tơgŭm kon pơlei pơla Israel. Lăm noh mơ̆n bơ̆n bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơnăn Êlôhim noh sư kư̆m đei gơ̆p hăm hơnăn Êlôhim El Shaddai. El Shaddai wă khan, noh wă khan hơnăn noh pơtih gia kơ tơ'bôh ăn kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei nhen thoi Tơ'ngla tih tin 'lơ̆ng rŏ, Tơ'ngla mă dơ̆ng kơpal kông tih, Tơ'ngla mă sư tơbăt ăn kơ hơdrĕch trung kơ lu bơngai Israel sơ̆, mă lei thoi lu bơngai 'bok lu bơngai Israel sơ̆, thoi 'bok Abraham, Isak, Yakôb, lơ bơngai nai mơ̆n. Hơnăn noh bơih hơnăn mă sư pơlung, hơnăn sư pơkă pơkăm tơdrong sư pơgơ̆p, tơdrong pơgơ̆p sư hăm 'bok Abraham noh. Hơnăn dah bơ̆n pơih lăm lơ hơnih, lăm Blŭng A chăl 17 trong 1, chăl 28 trong 3, lăm Lĕch Êgiptơ chăl 6 trong 3. Na bơ̆n dah bơ̆n lăng thim lăm sơ̆p hla ar Hri sô 91 đơ̆ng trong 1 trong 2 noh. Hơnăn noh wă khan sư kư̆m tơbăt ăn kơ sư bơih mă hơmet, sư bơih mă bơtho tơ'bôh kơ lu bơngai Israel sơ̆. Nhen khan lu bơngai Israel ưh kơ chu sư bơtho, sư phạt, nhưng kơ bơtho bơjĭ lu bơngai Israel noh. Hơnăn Êlôhim noh sư kư̆m đei, hơnăn noh wă khan sư pơtih gia Kră Yang mă kơjung hloh đĭ đăng. Nơ̆r gơ̆p sư khan Êlôhim Elyon. Noh wă khan sư ưh kơ đei bơngai bu mă thoi sư tih hloh đĭ đăng. Ưh kơ đei bơngai bu pran thoi sư. Wă khan tôch 'bơ̆t sư bơih mă Tơ'ngla pran hloh đĭ đăng. Hơnăn âu bơih hơnăn mă nhen thoi sư Tơ'ngla tih hloh đĭ đăng mă gơh hơkat pŭn hiôk kơ bơngai tơ hơla nhen thoi bơ̆n hơdang ei. Nhen dah bơ̆n pơih lăm sơ̆p hla ar Blŭng A chăl 14 trong 19 noh. Nhen thoi sư pơtih gia, wă khan nhen thoi 'bok Melkisedek noh. 'Bok soi Melkisedek noh sư hơkat pŭn hiôk kơ 'bok Abraham. Na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na hơnăn Êlôhim noh mă sư gơ̆p bơih mơ̆n, wă khan Êlôhim Ôlam. Ôlam noh wă khan hơnăn Kră Yang 'Bok Kei-Dei ling lang. Nơ̆r Yuăn pơma khan Đức Chúa Trời đời đời. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wă khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei ling lang, wă khan nơ̆r Yuăn sư pơma hằng hữu, wă khan sư đei kơdih păng arih ling lang. Ưh kơ đei tôch ưh tơplih. Wă khan sư ưh kơ đei gơh tơplih ôh. Tơdrong pran sư bơ̆n ưh kơ đei gơh lăng tôm mah ôh. Noh wă khan Êlôhim Ôlam. Na pă minh dơ̆ng Êlôhim Roi. Êlôhim Roi noh wă khan hơnăn noh pơtih gia kơ thoi âu. Hơnăn noh khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư oei lăng lu bơ̆n dang ei. Lăm Blŭng A chăl 16:13. Noh bơih mă hơnăn đơ̆ng minh 'nu bơngai yă hơnăn sư Aga, sư dan hơnăn noh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wă khan kơplah mă sư đei minh 'nu kon lăp sư hơnăn Ismael noh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei huay kơ chăng sư ôh, mă sư bơngai drŏ-kăn noh, 'Bok Kei-Dei kư̆m dŏng tơgŭm sư lăm tôm tơdrong, kư̆m ăn kơ bơngai hơdrĕch trung Ismael kư̆m đei lơ bơngai lơ. Jing bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă khan bơ̆n 'bôh nơ̆r mă Êlôhim noh bơ̆n pơhrăm thoi noh. Na hơnăn Kră Yang mă 'bar dơ̆ng, hơnăn noh ling lang kơ bơ̆n kư̆m đei pơhrăm mơ̆n bơih, bơ̆n pơhrăm dơ̆ng. Mă 'bar noh Yahweh. Dah Yahweh, dah Yahweh noh kiơ̆ kơ bơ̆n, mă bu đŏk noh yua kơ chữ noh ưh kơ đei nguyên âm. Chữ noh sư phụ âm đĕch. Dah Y noh, H noh, W noh, H. Wă khan noh lăm pah sô sư yua lơ dêh, hơnăn noh dah bơ̆n jô̆ lăng, dah kiơ̆ 5321 wơ̆t lăm pah sô sư yua kơ Kră Yang Yêhôwa noh. Noh wă khan tu tơm đơ̆ng hơnăn mă Kră Yang Yêhôwa noh wă khan băt kơ noh bơih wă khan sư đei kơdih arih ling lang. Sư bơih wă khan 'Bok Kei-Dei noh đei kơdih arih ling lang. Wă khan sư, nơ̆r Yuăn pơma khan một Đấng tự hữu và hành động tích cực. Wă khan sư đei kơdih păng arih ling lang. Ưh trŏ sư ngôi minh tơdrong ôh, sư kư̆m đei bơ̆ jang tơgŭm dŏng lơ tơdrong nai dơ̆ng mơ̆n. 'Nâu hơnăn, 'nâu mă hơnăn Yêhôwa 'nâu, mă khan 'nâu blŭng a mă đei yua 'nâu đơ̆ng 'bok, apinh nat đơ̆ng yă Êwa sơ̆. Lăm Blŭng a chăl 4 trong 1 'nâu. Kơplah mă lu bơngai chăl hrĭch drung 'bok Sêt, 'bok Nôê, 'bok Abraham, kư̆m đei yua hơnăn 'nâu mơ̆n. Hơnăn 'nâu mơ̆n kư̆m đei tơ'bôh ăn kơ 'bok Môis. Dah mơ̆n lăng lăm Lĕch Êgiptơ chăl 3 noh, tơbăt kơ 'bok Môis thoi yơ. 'Nâu bơih bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na hơnăn 'nâu bơih hơnăn mă bơ̆n tơbăt, sư tơbăt kơ 'bok Môis 'bơ̆t ŭnh mă sa chơ'bôt mă ưh kơ đei hli păt noh, wă khan inh bơih mă tơ'ngla đei kơdih arih ling lang. Hơnăn 'nâu bơih hơnăn mă hli krưp dêh, hơnăn hli krưp dêh. Mă hơnăn 'nâu bơih sư tơbăt ăn kơ lu bơngai Israel sơ̆. Hơnăn 'nâu bơih hơnăn mă ưh kơ wă đŏk mơ̆n, ăn kiơ̆ kơ lăm chư bơ̆n, wă khan sư chư lăm phụ âm đĕch, na Y dài, na H, na W kép, H tơ̆ng. Kư̆m hơnat dêh đŏk nơ̆r 'nâu. Thoi noh bơih kư̆m đei lơ bơngai sư tơplih ming kơ nơ̆r 'nâu na sư chih khan Adonai. Wă khan 'nâu kiơ̆ nơ̆r Yuăn pơma chư phát sinh đĕch, mă chư tơpă sư na. Na chư H ne, chư J, chư H, chư W kép, chư H noh. Wă khan 'nâu hơnăn mă tơbăt kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n hli yom păng gĭt kăl kơ hơnăn 'nâu. Na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'nâu hơnăn bơ̆n pơma kiơ̆ kơ nơ̆r pơnat wă khan Yêhôwa 'nâu. Yêhôwa 'nâu khan Kră Yang mă đei tơpă, păng Kră Yang ưh kơ đei tơplih. Na Kră Yang 'nâu bơih sư kư̆m đei ling lang kơ oei jê̆ bơ̆n. Bơngai bu mă lui kơ sư, sư oei hơdai chông nhăk bơngai noh. Lăm Lĕch Êgiptơ, Lĕch dêh Êgiptơ chăl 3 trong 12 noh. Na hơnăn 'nâu bơih hơnăn mă Kră Yang sư gô bơ̆ jang tơplih măt lu bơ̆n. Wă kơ sư pơkă pơkăm bih bơ̆n bơih lăm tơdrong 'mêm sư tih tin noh. Wă khan dang ei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei sơ̆ sư pơkă pơkăm lu bơngai Israel 10 khôi juăt. Wă khan lu bơngai Israel pơm kiơ̆ 10 khôi juăt noh, sư gô đei tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, arih pŭn hiôk thoi Kră Yang wă. Na dang ei bơ̆n sư kư̆m pơkă pơkăm măt bơ̆n lăm pham kăp Kră Yang Yêsu Krist noh. Bơngai bu lui kơ Kră Yang Yêsu, sư jô̆ bơngai noh đei tơdrong arih ling lang. Păng gơh tơplih bơngai noh jing minh, tơplih ming 'nao lăm chăl arih sư. Na hơnăn Kră Yang Yêhôwa noh mơ̆n sư kư̆m đei pơkă pơkăm kơ wă dŏng tơgŭm kơ lu bơngai bu mă gơneh gơnơm sư tơpă. Đei lơ mơ̆n hơnăn mă ghép păng hơnăn Kră Yang Yêhôwa 'nâu, kư̆m nhen thoi bơ̆n ghép hăm hơnăn mă Êlôhim noh hei mơ̆n. Êlôhim noh sư đei puăn tơdrong. Mă minh Êlôhim Sađai, mă 'bar Êlôhim Êlyôn, mă pêng Êlôhim Ôlam, mă puăn Êlôhim Roi. Na Kră Yang Yêhôwa noh mơ̆n sư kư̆m đei ghép hơnăn 'nâu kư̆m đei lơ, kư̆m đei lơ dêh, bơ̆n pơhrăm minh 'bar tơdrong. Mă minh noh bơ̆n pơma khan Yêhôwa Jirê. Yêhôwa Jirê 'nâu, hơnăn 'nâu Kră Yang sư đei hơmet lê̆ kơ bơ̆n. Nơ̆r Yuăn sư khan Đức Giê-hô-va sẽ có sắm sẵn, wă khan Kră Yang hơmet kơ bơ̆n tơdrong mă bơ̆n ưh kơ băt tơ hơnăp thoi yơ, wă truh kơ bơ̆n dah trong hnat hnot thoi yơ truh kơ bơ̆n. Mă lei Kră Yang sư hơmet lê̆ kơ bơ̆n tơ hơnăp kơnh. Na wă blŭng a mă dah đŏk lăm sơ̆p ar Blŭng a chăl 22 trong 14 noh. 'Bok Abraham sư pơyơ̆r Isăk tơ kơpal mă kông. Sư chô̆ Isăk wă 'bet Isăk pơră mă lei kơplah jơ phŭt noh. Kră Yang đơ̆ng plĕnh khă sư ưh kơ ăn sư 'bet ôh. Na đei lê̆ minh pôm kon triu đom hơke sư tơ chơ'bôt noh. Abraham iŏk kon triu noh 'bet, soi sơmah kơ 'Bok Kei-Dei wă khan đơ̆ng jơ phŭt noh pơma khan Kră Yang Yêhôwa Jirê. Hei, mă 'bar noh, mă Yêhôwa Nisi. Yêhôwa Nisi noh, na kơplah mă 'bok Yôsuê sư blah lu bơngai Amalek, jei sư. Jơ phŭt noh 'bok Môis sư krao khan tơdrong noh, đang noh sư pơdơ̆ng minh pôm chơnang soi. Păng hơnăn sư khan Yêhôwa hla kơ inh. Wă khan Yêhôwa Nisi, pơma khan Yêhôwa sư tơblah tang bơ̆n. Yêhôwa sư kĕ jei, Yêhôwa sư bơih mă Yang tih tin, blah jei sư, ling lang jei sư mơ̆n. Na Yêhôwa mă pêng hơnăn sư ghép bih chư Yêhôwa noh, Yêhôwa Salôm, dah Salam, dah Salôm, mơ̆ng bơ̆n đŏk. Yêhôwa Salôm pơma kơ Kră Yang Yêhôwa sư hơđơ̆ng hiôk, sư ăn tơdrong đơ̆ng hiôk kơ lu bơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei dang ei Kră Yang Yêsu sư ăn kơ bơ̆n tơdrong đơ̆ng hiôk. Sư ăn kơ bơ̆n tơdrong đơ̆ng hiôk ưh thoi teh đak ăn ôh, mă lei lơ tơdrong truh kơ bơ̆n, mă lei lơ tơdrong hơlĕnh pơdăr, lơ tơdrong kơnê̆ tơpă tang, mă lei Kră Yang sư ăn kơ bơ̆n đei tơdrong đơ̆ng hiôk, yua kơ bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu. Lei âu dơ̆ng bơ̆n pơma tŏ sĕt dơ̆ng khan Yêhôwa Sama. 'Nâu 'bai hri bơ̆n, minh pôm 'bai hri nổi tiếng dêh khan Yêhôwa Sama, wă khan Kră Yang Yêhôwa oei bơdoh. Wă khan mă bơ̆n năm tơ yơ pơm kiơ, na Kră Yang Yêhôwa Sama na Sư oei hơdai lu bơ̆n, ưh kơ achăng lu bơ̆n ôh, na bơ̆n hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na pơkă lăm pah so thoi ei, lăm pah 'nao kư̆m lei mơ̆n. Nhen thoi bơ̆n hrŏk chăl arih Kră Yang Yêsu na. Kơplah Sư tŏk tơ plĕnh Sư oei hơdai, Sư khan inh gô oei hơdai hăm lu iĕm truh kơ năr tôch ning mônh. Na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wă khan Kră Yang Yêsu Sư oei hơdai lu bơ̆n, bơ̆n hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei tơpă. Lei âu dơ̆ng bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă khan pă minh bơ̆n hŏk pơhrăm hơdai Yêhôwa noh, Yêhôwa Roi. Wă khan Kră Yang Sư wei lăng inh. Lăm Sơ̆p hla ar Hơri so 23 trong 1. Wă khan Kră Yang Sư wei lăng lu bơ̆n. Sư ưh achăng lu bơ̆n ôh, mă bơ̆n năm tơ yơ pơm kiơ, bơ̆n yak năm kiơ̆ trong Sư, Sư gô oei hơdai păng wei lăng lu bơ̆n dĭng đĭ chăl arih lu bơ̆n. Na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'nâu tơdrong bơ̆n ưh kĕ pơm, mă lei Kră Yang Yêhôwa Sư, Yêhôwa Roi Sư oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Na hrei dơ̆ng, mă pêng hơnăn Kră Yang, hơnăn Sư krao Adônai. Adônai noh kư̆m nhen thoi hơnăn Êlôhim mơ̆n. Adônai noh wă khan nơ̆r Yuăn pơma khan dạng số nhiều của sự oai nghiêm. Noh wă khan Adônai noh tih hơnăn Sư đei thoi âu, wă khan hơnăn noh tih gia kơ 'bok yŏng, 'bok thầy, dah tơ'ngla, dah bơngai mă gơh yua tơdrong kiơ noh, nơ̆r Yuăn pơma người sở hữu noh. Dah lăng lăm Blŭng A chăl 19 trong 2, Blŭng A chăl 40 trong 1, Samuel 1 chăl 1 trong 15 noh. Wă khan Kră Yang Sư tơbăt kơ bơ̆n Adônai, wă khan Sư yŏng bơ̆n, bơ̆n nhen thoi đĭch Sư. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă khan 'nâu tơdrong mă 'Bok Kei-Dei Sư tơbăt kơ bơ̆n, Sư chông nhăk lu bơ̆n, bơ̆n yak năm trong Sư. Wă khan lăm tơdrong mă Sư yŏng bơ̆n, bơ̆n đĭch Sư, kiơ̆ Sư nhen thoi 'bok Yôsuê, Sư tŏk pôl tăng, kơplah 'bôh Kră Yang mă pơdah kơ sư, bơ̆t kơplah sư năm blah tơ pơlei Yêrikô sơ̆ noh. Bơih phŭt noh wă khan hơnăn Adônai noh, Kră Yang tơbăt Sư thoi ei. Na mă puăn dơ̆ng bơ̆n pơhrăm hơnăn mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wă khan kiơ̆ kơ Grek pơma khan Theos, Theos dah Theos, wă khan pơma kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư yua lơ dêh lăm âu. Lăm âu wă khan 'Bok Kei-Dei 'nâu, Kră Yang Sư ling lang pơma khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch păng đei tơpă. Wă khan Đức Chúa Trời có một và chân thật. Khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu 'ngoaih kơ Sư ưh kơ đei yang nai dơ̆ng. Wă khan Sư phara kơ lu yang, lu mă yang kư̆ kă, yang mă kiơ̆ kơ lăm lu bơngai ưh kơ lui, 'ngoaih kơ lu bơngai Israel sơ̆ noh, wă khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei noh. Sư 'nâu Kră Yang mă phara hloh đĭ đăng. Lei âu mơ̆n bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă khan bơnê, wă khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư bơih mă tơ'ngla trŏ tơpă păng minh 'nu Sư đĕch. Na Sư kư̆m tơ'ngla phara kơ đĭ đăng yang nai. Lăm Timôthê 1 chăl 1 trong 17 noh. Na 'ngoaih kơ Sư ưh kơ đei yang nai dơ̆ng mơ̆n. Lăm Trong Tơ'bôh chăl 15 trong 4 noh. Na Kră Yang Sư bơih mă tơ'ngla gơh gei hloh đĭ đăng. Na Sư kư̆m đei tơ'ngla pơjing plĕnh teh. 'Nâu Sư kư̆m đei tơ'ngla 'Bok dŏng pơklaih. Na mă lăng Rôm chăl 8 trong 32 noh. Sư đei lôch tang lu bơ̆n, yua tơdrong yoch bơ̆n. Na pơma gah Kră Yang Yêsu lôch tang bơ̆n. Pă mơ̆n Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n kư̆m đei jô̆ Sư khan Kon 'Bok Kei-Dei, wă khan Sư kư̆m đei 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei noh tih gia kơ lu bơ̆n, Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă đei tơpă, arih ling lang, ưh kơ tôch ưh kơ tơplih, ưh kơ đei yang nai thoi Sư dơ̆ng. Bơ̆n pơhrăm mă pơđăm, wă khan yŏng, nơ̆r Grek mă khan Kurios, nơ̆r Yuăn khan Chúa, wă khan yŏng tơ'ngla dah Kră Yang. Lăm âu khan pơma kơ Kră Yang bơih Sư đei, nơ̆r Yuăn khan thẩm quyền tối cao, khan Sư chĕp tơdrong pơjing pơgơ̆r. Wă khan Sư bơih Kră Yang. Sư bơih mă tơ'ngla gơh yua bơ̆n. Sư bơih yŏng lu bơ̆n. Wă khan 'nguaih kơ Sư ưh kơ đei yŏng yang nai dơ̆ng mơ̆n. Sư bơih mă tơ'ngla mă gơh pơjing. Nơ̆r Yuăn pơma tư cách tạo hóa, wă khan Sư gơh tơ'ngla pơjing. Na Sư kư̆m đei tơƀôh kơ tơdrong mơsêh mơyang Sư tơ lơ hơnih lơ chăl. Thoi ei bơ̆n băt kơ Kră Yang Yêsu Krist kư̆m đei Sư tơbăt kơ Sư kư̆m thoi noh mơ̆n. Kơplah mă Sư oei lăm teh đak 'nâu sơ̆, Kră Yang Yêsu bơih bơ̆n kư̆m jô̆ Sư nhen thoi yŏng. Nhen thoi lu bơngai Israel sơ̆ krao Sư khan Rabi, wă khan Thầy, dah wă khan Chúa, wă khan Sư pơư pơang kơ Kră Yang Yêsu noh trŏ thoi ei tơpă. Bơ̆n băt kơ kơplah mă ƀok Thôm, kơplah sư oei kiơ̆ Kră Yang Yêsu noh sư kư̆m đei lơ tơdrong ưh ti mă găn ngeh. Na kơplah lăp Kră Yang Yêsu Krist iung arih đơ̆ng lôch noh, đei tơbăt kơ sư, sư pơma khan: Ơ Kră Yang inh păng Ƀok Kei-Dei inh. Lăm sơ̆p ar Yôhan chăl 20 trong 28 noh. Kơplah Kră Yang Yêsu Sư iung arih đơ̆ng lôch noh, Ƀok Kei-Dei pôk kơtŏk Sư tơ kơpal plĕnh teh, na dan Sư oei gah 'ma kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei păng pơgơ̆r đĭ đăng plĕnh teh. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Na bơ̆n pơhrăm dơ̆ng khan, hơnăn Kră Yang 'nâu mă tơdrâu, khan Kră Yang Ƀă lu bơ̆n. 'Nâu wă khan Kră Yang Ƀă lu bơ̆n, mă Sư Ƀă kơ rim 'nu bơngai bơ̆n. Ƀă kơ đĭ đăng lu bơ̆n, păng Ƀă kơ rim 'nu kơ kon bơngai bơ̆n. Nơ̆r Yuăn pơma Đức Chúa Trời là Cha của từng con người. Wă khan Kră Yang Ƀok Kei-Dei Sư Ƀă lu bơ̆n. Na 'nâu lăm sơ̆p ar Blŭng A, wih mơnat, sơ̆p ar Pah 'Nao. Kư̆m đei jô̆ sư chih khan Kră Yang Ƀă bơ̆n 'nâu truh tơ 245 wơ̆t. Sư ăn kơ lu kon Sư, wă kơ lu bơ̆n kon Sư 'nâu đei tơdrong mơnat đơ̆ng Sư, păng đei tơdrong đơ̆ng hiôk đơ̆ng Sư. Wă mơ̆n khan Sư kư̆m đei ăn kơ bơ̆n, wă khan tôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Sư ăn mơ̆n. Lăm sơ̆p ar Yakơ chăl 1 trong 17 noh, Sư kư̆m ăn tơdrong khôi juăt kơ lu bơ̆n. Na kơplah bơ̆n krao khan, bơ̆n kư̆m đei krao Sư Ƀă lu bơ̆n tơ kơpal plĕnh teh mơ̆n. Wă khan kơplah bơ̆n jô̆ Kră Yang Ƀok Kei-Dei Ƀă bơ̆n noh, bơ̆n kư̆m đei jơhngơ̆m đon lui ngeh kơ Sư, păng gơnang kơ Sư, păng pơjao kơ Sư lăm tôm tơdrong. Noh mă tơpơh tuch luch 'nâu khan Kră Yang bơih mă yŏng lu bơ̆n. Wă khan Sư bơih mă sở hữu bơ̆n. Păng Sư bơih mă gơh pơgơ̆r lăm chăl arih bơ̆n lăm tôm tơdrong. Wă khan chăl arih bơ̆n ưh kơ trŏ kơ mơ̆ng bơ̆n wă ôh. Mă Sư wă kơ bơ̆n pơm kiơ bơ̆n chu kiơ̆ Sư thoi ei mơ̆n. Wă mơ̆n hŭn bơ̆n dah bơ̆n jô̆ pơh lăm hơnăn Kră Yang Ƀok Kei-Dei 'nâu, ưh kơ trŏ khan wă kơ bơ̆n băt hlôh păng đon ôh. Mă lei wă khan bơ̆n băt Kră Yang Sư, mă Sư pơm tơdrong kiơ na Sư ăn kơ bơ̆n đei hơnăn noh. Nơ̆r Yuăn pơma đặc trưng nào đó cho một người. Wă khan Sư tơbăt ăn kơ bơ̆n tơdrong kiơ na bơ̆n băt kơ tơdrong Sư thoi noh. Păng Sư gơh tơgŭm bơ̆n, dŏng bơ̆n, dui ba bơ̆n, yua kơ Sư Kră Yang Ƀă bơ̆n. Nên bơ̆n pơhrăm hơdai lăm pơh tơdrong 'nâu thoi ei. Mă minh bơ̆n pơhrăm khan Kră Yang, nơ̆r Yuăn pơma nơgơ̆p sư kơ Êlôhim. Mă ƀar noh Yêhôwa. Mă pêng noh Adônai. Mă puăn noh Theos, wă khan Ƀok Kei-Dei. Mă đăm noh Kră Yang, wă khan Chúa, dah yŏng, dah Kră Yang. Mă tơdrâu noh Ƀă lu bơ̆n, na mă tơpơh noh yŏng tơ'ngla lu bơ̆n. Bơnê Kră Yang Ƀok Kei-Dei păng bơnê đĭ đăng bơ̆n. Kơplah pơhrăm bai 'nâu, apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, bơ̆n băt Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơ̆n thoi yơ, tơ'ngla tih tin thoi yơ, wă bơ̆n gơh lui kơ Sư, Sư gô ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Amen.